Nvmvchvng rìé, dèyaq gø gvray mòngkà tálv́m dvgøshàí mvshǿl kà vgō nø kàngpè Yesu Kristu tuqlv́m zàmí bung longrì wa we kà vgō íe. Mòngkàng rvgaq vlelv́m zàmí mø̀í nìnø Yesu Kristu vní baq wa baq tuq zàmí bø̀n bung longrì mvmé pv̀n svng Màtiq 24 tut nvng 25 tut vdòngø shø̀n yà ngà werì kèní tiqkà tiqkàcè shǿnshì we vlá mì. Dèyaq gø Màtiq 24 tut 7 ciq dvtan vchuqtut 12 nvng 17 ciq dvcìrø 16 tut 30 ciq nvng 33 ciq Isaya pungwàtut 13 ciq kèní 14 ciq rì taqø dvtan yà ngà we mvshǿl kàrì svng svmaq dvdvmlv́m wàí. Màtiq 27 tut 7 ciq taqø vsvng tiqdvcì nvng tiqdvcì vtùke longe vshvt longe dvkǿ wv̀ngrø̀m vtit rae tiqzàng nø tiqzàng rvgaq vnanshì we nv̀mnǿ vshvl we bung longe wa nø shø̀n yà ngà. Yarì nø Yesu tuqlv́m zàmí bø̀nlv́m rì bung mv̄nshìlv́m rì í nø Màtiq 24 tut 8 ciq taq yarì bø̀n bung ra lòng nø rvgaq ya chv̀ng puqnøn zá pv́ngshì we íe wa yà ngì. Nvmchvng rìé, yarì bø̀n weí lv̀ngdø̀m angni tuq ráì we svng nøt laqshaq ni. Edi 30 nǿng dvgvp Yesuí shø̀n yà ngà kàrì nø dèni edi 2022 nǿng mèpvng ang jǿng bø̀nlv́m rì í we svng dvdvm vshaq ni nø shanshér pvlacè nònggùn lushì laq lú ni. Dèyaq shǿn mvyǿ we nø rvgaq mvdv̀m tiqzàng nø tiqzàng nv̀mnǿ vshvl nø rvgaq vnanshì we vl longe wa nø shø̀n yà ngà kà vhøm mv̄nshì ráì we svng dvtanlv́m íe. Dèni la paqzí sháò we móngdàn rì mvmeí yà ngò daq ngò vhǿ mò we v̄le. Vmérø gaq paqzí vdè rìí rvgaq vdòng vl we vtiqlv́m pv̀n rì cu nò nv̀mnǿ vshvl tvrà rì angò dvjù rì kadø íe wa nø gù nò dvtøq mò rìí vleá mì we angnǿng rì taq rvgaq vnanshì we shvpan zìyǿn wàò we v̄le. Edi 1890 nǿng kèní 99 nǿngø nv̀mnǿ tiqbaq vshvl nø vnanshì yà ngì. 1900 nǿng kèní 1909 nǿng vdóngø vní baq nv̀mnǿ vshvle. 1910 nǿng kèní 19 nǿng vshø̀m baq nv̀mnǿ vshvl yà ngì. 1920 nǿng kèní 29 nǿng taq vní baq rvgaq vnanshì nø nv̀mnǿ vshvl yà ngì. 1930 nǿng kèní 39 nǿng taq pungwà baq nv̀mnǿ vshvl nø vnanshì yà ngì. 1940 nǿng kèní 49 nǿng taq vbì baq vnanshì yà ngì. 1950 nǿng kèní 59 nǿng vdòng taqø dvgø̀ kvt nv̀mnǿ gvzá nònggùn vl dø vshvl yà ngì we íe. Yadvgvp taq Rvwàng móng Rvwàng shaqré rì nø svra gvbà pè Justin Russell Morse raqmí dvbùshv̀ngkà dvshvng yà ngà. Angmaq rvp rì nø kùnglv̀ng pǿ Tvrì Wànggùng rvgaq vl yà ngì. Gvray mòngkà dvsha ngò ke mvkv́m vzvtshì yà ngì. Svra rìí dèshvngnøng pè ang jǿng ni wepè gvray vl kèní nø tiqpv̀npv̀n shálv́m laq bø̀n ra laq wàaq nò wa nø vzvtshì nø mvkv́m màtoshì yv̀ng we íe. Svra gvbà raqmí nø yarì Rvwàng rì yadø shø̀ne wa nø gvray kaq angmaq noqshìlv́m rvt nàmòngkà svng kv́mlv́m rvt gvrayí tiqpv̀npv̀n dètana daqsha wa nø vjú røt yà ngà we íe. 1950 nǿng taqø shìgùng rì vdǿl vdøl nø rvmè dv̀m rìdv̀m rvmè taq nø ngakàng gvbà rì shì we werì ngasha ke nø gvzá dàlv́m dø vhǿm yà ngà we íe. Wenǿng kèní gvray kaq noqshìlv́m gvzá vgv́rshì rì vzvtshì rì mvmekv́m nø gvray kaq vwv́ngshì yà ngì we mvshǿl v̄le. Gvrayí nøt vshatlv́m wàò we bv̀nlì tiqpv̀n íe. Nv̀mnǿ vshvl we nø kàngpè Yesuí shø̀ nò we taq nvmbat vbì pv̀n wa pv̀n íe. Nv̀mnǿ vshvl we nø gvrayí jø̀ngjǿng shá dvzv́r we tiqpv̀n gø íe. Nowa bàn taq gø tìtvnv̀m zø̀r we nø nv̀mnǿ vshvl dvzá rò we nvng mvrà zibè mvrà zíò we tiqpv̀n í yà ngì. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 7 tut 11 ciq taq vbáe. Rvgaq nv̀mpòr kèní vdòngrv́m svng kilomita 4000 nø vbā sha rvgaq tvt lòng íe. Welòng rvgaq sha tvt lòng kèní vdòng pvngrv́m svng kilomita 3000 vrúm yv́ng nø lóngrì v̄le wae. Vrá rvgaq nv̀mpòr rvwè yv́ng kèní kilomita 7000 vrúm zàng taq nø rvgaq vdóngrv́m gvzá vkatshì we rvgaq rvnø̀ngtì v̄le wae. Yadø rvgaq tø̀m taq rvgaq vnanshì nv̀mnǿ vshvl we nø gvrayò muqlàng dvzv́r di daq weí rvgaq svng vwa lò we tiqpv̀n íe. Rvgaq vwa lò weí takaka de nø gàmkvt rvgaq vdóng yv́ng gvzá vkatshì we rvgaqò rvnø̀ngtì choyi wa nø tǿò we rì nø rvgaq aqá nø de weí vtv́ng lap svng vyø̄ nø vsvng dvpvt nìnàrì dvpvt nø màshvla we íe. Mòngkà taq dvcìrø 16 tut 30 ciq kèní 33 ciq nø taq nø Israel vsvng rì dvhø̀ kèní Dadan nvng Abiram maqkà mvtā gvray kaq svng vtù we nøt zaq yv́ng kèní rvgaq nònggøp aqáá mì nø angmaq rvprì shvngbe vdá we nìnà dvpø̀ shvngbe zùpvng móng svng dvjáò we vhǿm yà ngà. Dèni gø nøt língshì we màvl mvgvm màshvla pv̀n wàò vsvng nø yadø í we zùpvng shø̀ngráng maq móng svmi tìdøm svng gurlv́m í longe wae. Wervt nø nøngmaq rvgaq tø̀m taq vl we ìshøt ìgv̀n rì nvng svng wa nøt vdǿnshìlv́m mø̀í. Werì kaq svng pá nò má nò we gvray kaq svng mv̀ng nø vlǿmshì ràe, nøt vdǿnshì ràe, kv́m ràe. Gvray mòngkà taq wa dø nøt dvshatshì nø gvray kaq wa ní vrv̀m vjú røt we taq dvzaq dvkv́ngshì rà we íe wa we mòngkà yayv́ng na ròe. Gvray mòngkà ìshøt laq tuq daq pà mvrà.